सांसें थम सी जाती है, दिल की धड़कनें रुक सी जाती है, जब खेत से फोन आता है। टोचन ला रे, ट्रैक्टर फंसी गयो। काटू कैसे राता? अरे राता रे लो, राता ने भी सोयाबीन काट लो, खरी रा खरी। अरे ने एक तो तुम सोयाबीन काटवा तो जाओ, वरना रोटा राता ने काट जाव, कज्जो मन थे। लंबे आ, लंबे आ रे। देखो दादा, जरूरी नी है कि लड़की हंसी तो फंसी। हाँ, या ही वेई सके कि थारा गाजर खाण सरको मुंडो देखी दांत काटती हुई। कभी गांव में आके तो देखो, आज भी शुरुआत ढांडे चराने से होती है। Hello Google, good morning. अरे घांघा, दपोरी वईगी अबे तो। हाँ, ले तू पूछ, है ना? नाराज देखा। हाँ, थोड़ी लाइटर दे। हाँ गूगल, यूं कह रहो कि मैं सोयाबीन है नी, काटू के नी काटू, पानी घणो आई रो तो। अरे सोयाबीन थारी काई, म्हारी भी पानी में हापड़ी री है, थे म्हारो मातो मती खाओ। याद नी सही, हरम तो आती वेगा, डाकण। मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला। हम उस देश के वासी हैं, जहाँ लड़कियाँ भोजन कम और भाव ज्यादा खाती हैं। अरे, कहाँ पे हो? यार, मैं तो बाहर आ गया। बाहर कहाँ? ढोढर। दोस्तों, प्यार में नस तो कोई भी काट ले, दोस्तों, प्यार में नस तो कोई भी काट ले, पर मुझे चाहिए घास काटने वाली, क्योंकि मेरे पास है दो भैंस। देखो दादा, आप शादी पत्रिका में सबती पहले यो देखो के प्रतिभोज कदी है, तो एरो योज मतलब है के आप खाऊ खुड़िया हो, आप लोग कईं नी वेई सके। लड़कियों की लाइन मैं भी लगा दूं, तो दोस्तों, लड़कियों की लाइन मैं भी लगा दूं। हाँ, पर मम्मी कीदो के वाटे चालती रांडा चारे नी लागणो। पड़ी होगी किसी की दौलत तिजोरी में, पर किसानों का तो सोना पानी में तैर रहा है।